Jadi bah itu tuh, kunci gembok nih kan kada mungkin nih ibaratnya halus-halus maka kawa begerak mun kada digerakakan. Jadi ai ngarannya tuh ading pacilan tuh ada ngarannya Budi. Ngaran ading acil nih pula. Acil ikam ya lah. Ya. Ada Budi pulang ya. Budi ni nya ngaran kebiasaannya begadang main FF. Jadi inya mendengar apa tuh gagalatak. Jadi dilihatinya. Jadi ambah nang itu sudah ibaratnya nang jaka anu tuh tampias tampias jar nang udah nang parak ampih inya memainakan gembok tuh. Sudah anu ampih begerak lah. Anu ai babulik ai inya nih mungkin inya rasa takutan atau kayapa katu nah. Jadi sakalinya tuh hanyar ingat bahwa rumah nang di subalah pacilan tuh dulu bahantu. Oh, ada rumah pulang nih. Heeh. Wahini kada didiami orang lagi. Didiami. Didiami pulang nih. Tapi masih bahantu. Oh. Nya dulu tuh lah di parak rumah ulun nih, rumahku nih, ada lima pohon kasturi. Ganal-ganal. Sabuting di belakang, di anu, di pinggir jalan. Ya. Parak rumahku jua. Jadi di belakang rumah nini sabuting. Dah tu di higa warung nini sabuting. Jadi yang di belakang warung, eh belakang warung, di belakang rumah pacilan tadi sabuting. Ada juga. Eh, ganal. Berarti bakuliling, takulilingi pohon kasturi nih. Eh. Nah, di situ tuh juga dulu tuh pulau salak, kebun salak. Kebun salak. Eh. Yang rumah nih. Eh, rumah tuh. Jadi ditabangi sudah bersih lah dianui rumah. Oh, bersih salak lah. Tahu salak lo itu lah. Itu ngarannya salak anjing jar. Saking jauhnya tuh. Kada aku menangguh itu anjing. Salak apa? Ya, salak anjing juga lah. Ya. Ya. Ya, itu deh. Pokoknya tadi pohon salak. Nah, jadi kaingatan sudah rumah bahwa di belakang rumah kah di rumah tadi? Belakang rumah. Belakang rumah puhun kasturi. Eh, nah di situ ada rumah orang juga. Dulu tuh digenai oleh Anita. Anita. Eh, ngaran orang Anita tuh. Eh, ngaran orang. Ya. Jadi di situ tuh belakang nih sumur ada. Pohon kasturi ada. Ya. Jadi rumah ada. Rumahnya tuh halus ja kan, nah, tapi panjang. Baca halus, ya. Ganalnya kayak nang studio kita nih. Ya, lebarnya sini lah ya. Ya. Lebar studio ini 10 kali 15 meter. Nah, ya. Jadi hubungan arsitektur apa ya? Luas ini. Jadi ya udah. Jadi rumahnya nih, dulu tuh WC-nya tuh balain, beda rumah nih. Oh, balain, kada di rumah. Kada di rumah. Berarti di sini rumah, sini WC ya lah. Ya. Dua pal dulu hanyar ka WC ya. Dua dapa? Dua dapa ya. Dua dapa hanyar WC. Dua dapa hanyar WC. Ya. Jadi dulu tuh bemalam nih pacilan ulun tuh. Di rumah Anita tadi? Iya. Iya. Malam. Jadi bakipas angin nih. Bakipas angin nyaman. Jadi pas sudah janak-janak guring, tok, anu, mati saurang kipas angin tuh. Dinyalai pulang. Kaya nang tadi guring pulang, mati pulang. Mati. Oh. Konslet ya lah. Kada? Kada konslet. Kada konslet. Kayak di bahasa dihidup mati, hidup mati kan. Oh, dihidup mati, hidup mati ya lah. Berarti itu ada nang mainan remote-nya, siapa itu? Hei, ngaku hei, main remote hei. Hei. Kasihan kalau guring. Ya. Jadi ngaran ibaratnya kada hendak ibaratnya nang bepikiran macam-macam. Biar aja mati, guring. Ayo, guring. Jadi sekalinya tuh ada pulang. Apa? Hidup pulang. Ini ka WC-nya, Bang. Eh, ka WC, ka WC yang dua dapa tadi. Ya. Ini ngaran ibaratnya orang nih kayak apa ya lah, orang itu nang beduit kaytu nah ampun rumah nih. Jadi WC ini ibaratnya kamar mandi ini selalu banyunya tuh kayak diganti, diganti kaytu nah. Oh, iya iya. Dibersihi, kada mungkin nang bebirak tuh kada salah. Ya. Kayak berdaur ulang lah ya lah. Nah, jadi pas nang sudah pacilan ulun nih, nya betoko orang itu. Jadi begawi di situ pacilan nih. Jadi bemalam, mandi di situ kan. Jadi kamar mandi itu otomatis inya membersihakan jua. Pas nang kamarian, eh kada kamarian, siang. Siang, siang ya. Dikuras, dibersihi. Kamariannya tuh kada ada nang mandi, kada ada nang apa-apa, maka rigat banyunya tuh. Rigat. Jadi lah di kamar mandinya tuh dipasangi kaca. Nah, setiap kalian, nya aku suah jua mencobai di situ umpat mandi, buang air besar. Ya. Jadi di situ melihat kacanya kayak rasa ada hawa apa. Jadi manggasak ai nih, mama lakasi, lakasi, lakasi kaytu nah, ketakutan. Sampai suah jua takamih di salawar lagi kakanakan tuh, kada wani ka WC tuh. Kada wani ka WC yang tadi itu. Eh, ya. Saking rasa kayak angker banar tuh nah. Sudah lo, sakalinya ambah nang anu tuh, anak Anitanya, si Anitanya tuh. Guring mengawani pacilan tadi. Guring bedua. Inya ini tabangun tangah malam. Lalu lah ada yang lalu lalang katu nah. Ini kaya lawangnya tuh inya kaya bakaca halus di tangah-tangah. Iya. Ini papan, kaca, papan. Nah, jadi inya tuh melihat kayak bayangan tuh lalu lalang katu. Oh, iya. Urang main wayang ya lah bayangannya tuh. Iya, kaya sedia kaytu nah. Tapi itu ganal. Ganal lah. Berarti itu lain wayang Banjar. Wayang Jawa kan ganal. Bubuhan kaya Bagong. Eh, ganal wayang. Eh, Bagong ya. Ya. Jadi lalu lah bakisah kan ulun nih. Eh, Ham, jar. Malam tadi ti anu, jar. Aku lihat hantu, tapi aku sekilas saja aku tuh, nanya ulang bulik di anu, jar, di ruang tamu, jar. Oh, itu mencari HP-nya. Pulang bulik tuh. Kira-kiranya nih antok kemanakah ya kalah? Atau mencari sinyal handak main FF? Eh, belum ada FF. Belum. Belum. Oh, berarti COC, COC. Belum. Belum. Masih mamainan ular. Ular lah. Bunji. Oh, berarti itu kehabisan pulsanya. Nah, ya, atau nya mana pun pacar kada diangkat, jadi gelisah juga. Atau besesarikan lah, leh. Dia besesarikan. Handak membisai kisahnya nih. Tapi kita seujung aja ya lah, inya tuh mencari duitnya yang tercicir di situ. Nah, jadi ya, pulang bulik. Ya. Saking banyaknya duit tuh, kada ingat duit mana kemana ya. Ya. Sudah nih, sudah tuntung itu tuh lah, bekisah-bekisah. Pampihannya apa? Ulun yang dibawai pulang bawa situ. Ulun kada wani. Iya. Ya, asal tahu kisahnya aja. Mau kada bemalam, mau kada wani. Nah, lalu di sekarang ini bagian rumah ulun. Rumah Ya. Jadi di rumah nih, ini kita kisahnya masuk ke dalam dunia mimpi. Taguring mimpi. Ya. Itu mimpi. Jadi mimpinya tuh seakan-akan nyata, seakan-akan kada. Ngarannya mimpi. Halimun, halimun. Ya, halimun. Jadi, apa tuh? Honeymoon. Halimun. Eh, halimun. Kalau honeymoon mah. Suapin, suapin honeymoon lah. Belum. Eh, belum. Sama. Kayak apa? Ya. Baik-baik lah. Jangan. Eh, jangan. Kalau tanpa huruf ini. Bergantian. Jadi, ya. Ini rumah. Kaya apa lah? Nih, bejalan. Nah, nah, bejalan nih, bejalan. Berjalan. Ya. Di sini nih ada balambika, tahu lah balambika. Apa itu balambika? Rumah anai-anai. Kayu. Oh, ya, ya. Kayu, eh kayu, tanah nang begundung. Jar orang Hulu Sungai itu mumungkuran ya. Ya, ya. Mumungkuran. Jadi di mumungkurannya itu atau apa ngarannya? Rumah anai-anai teh. Rumah anai-anai. Di situ ada kuntilanak terabang. Kuntilanak terabang. Ya, terabang tapi begana, kayak melayang gitu. Ini rumah anai-anai nih. Kuntilanak. Kuntilanak di atas ini berarti. Oh, berarti inya menganggap rumah anai-anai ini bandara. Tapi lah, di belakang anai-anai, di belakang anai-anai. Ya, di belakang anai-anai tuh. Ya, di belakang anai-anai teh, pulang. Ada kayak gerbang. Ini gerbang pulang nih sini nih. Ya. Kayak ini, kayak ini rumah anai-anainya. Ini kuntilanaknya. Ini gerbangnya. Ada, ada gerbang. Nah, ada gerbang. Ya. Ini melayang-layang dah nih. Seakan-akan kayak kuntilanak menjaga pintu gerbang itu. Oh, menjaga pintu gerbang. Oh, pas bener yang di, nang ada apa, nang ada rumah anai-anainya tuh, di situ pulau hutanan. Jadi lah saking ulun penasarannya tuh, masuk ke dalam pulau hutanan tuh. Melihati bujur kada ada rumah anai-anai nih. Misalnya bujuran ada. Bujuran ada apa? Rumah anai-anai. Tapi kuntilanaknya kadada. Rada. Jadi lah ngarannya mimpi kan biasanya setiap, hilang dah nih. Kuntilanak nih, kuntilanaknya hilang udah. Hilang? Hilang ya. Ini masih ada gerbangnya nih. Gerbangnya kada kelihatan. Kada kelihatan. Tapi rumah anainya kelihatan ada. Ada. Oh ya. Ini nyata. Ya. Anai-anainya nyata. Jadi pas itu tuh ngaran mimpi ini setiap malam pasti lain-lain. Oh, di mimpi tadi lah. Eh, mimpi. Astagfirullahaladzim. Ya. Tapi yang anai-anainya tadi dasar bujur ada. Mimpi nih belanjut. Oh, bapart-bapart ya lah. Eh, part Episode berapa berarti tuh? Sampai episode berapa lah? Asa 10, 10 malam ada tamimpi. Oh, 10 malam. malam, berarti ada episode 10. Ya, 10. Nantikan tayangnya di Netflix TV. Jangan nonton TV. Udah. Dah. Jadi amun yang ngarannya mimpinya tuh berlanjut kalo, pasti lanjutannya tuh betarus. Ini betarus ada pulang. Bebulik pulang. Bebulik nih. Oh, berarti ada yang marif anu nih, mempreview. Eh, preview. 10. Lain. Previous, previous. Eh, previous. 10 detik yang lalu ya. Apa itu? Nah, temimpinya tuh kena bejalan pulang, melihat pulang anu kuntilanak di atas rumah anai-anai tuh. Sampai 10 episode tadi. 10 episode ya. Sudah lah, rumah nih hilang. Rumah mana hilang? Kan itu bejalan di rumah. Oh. Rumah, oh. Ya, hilang rumah anai. Anai-anai hilang, kuntilanak hilang. Tapi pulau hutan masih ada. Jadi betarus bejalan. Hanyar betarus sampai 10 episode nih. Oh, iya. Betarus. Nah, itu ada pulang rumah menghadap ambah ke jalan raya. Ya. Jalan raya ini rumah. Ini jalan raya sini. Nah, jadi rumahnya tuh kayak ini, persis kayak ini. Nah, rumahnya nih di sini nih kada ada jendela apa-apa. Tapi anai-anai. Oh, iya. Lain ya. Di sini ada jendela. Ada jendela. Ya. Jendela. Jendela kuntilanak tadi tuh. Kada. Apa pulang? Ini binian. Ah, jendela binian. Jendela di rumahnya tuh ada binian. Oh ya. Nah. Tapi lain kuntilanak. Lain. Berarti kuntilanak. Manusia, manusia. Langkar. Ya. Langkar. Berarti kuntilanak. Dewi Kunti. Dewi Kunti. Oke ya. Kita ngarani Dewi Kunti. Jadi inya nih si Dewi Kunti nih bejingok. Bejingok, bejingok keluar itu kah? Keluar jendela kayak betinang. Jangan. Oh, terinspirasi film horor Jepang. Ya. Ada lo yang hantu keluar pada TV itu. Ya. Jadi inya nih kencang nih kan aku nih. Aku nih kan bejalan. Ngaran ibaratnya sosoknya tuh binian. Biasa-biasa aja aku jalan. Tapi lah, nang lucunya nih. Baiknya kan tuh kayak baiknya pertemuan antara anak manusia dengan aku anak apa nih, Dewi Kunti. Makhluk. Makhluk dengan makhluk kan sama-sama baiknya. Oh, jin, jin. Ya tuh. Wah, kayak terpesona kan melihat. Jadi timbul-timbul dari sebelah sini. Ini di sini pehumaan. Ada pocong loncat-loncat. Pucung luncat-luncat. Oh, main ingkaan. Nah, jadi cangang pocong nih kena seorang juga. Jadi aku nih Membui ke main ingkaan itu. entah kenapa lah. Asa pina gigitan banar nih pocong tuh. Halo kayak. Woi, woi, woi. Selesai, selesai, selesai. Sampai anu ada kayak sungai ini kayak nyaman banar itu nama Meluncatnya nih? Iya, meluncatnya. Sekali tercampur lah, terbangun, basah salawar. Oh. Jadi kesimpulannya Ilham ini kada takutan tetamu yang kaituan. Asal jangan tetamu mantan ya lah. Ya. Karena mantan tuh paling serem. Paling serem. Paling serem dalam hidup. Oke. Oke, silahkan kesimpulannya, saya Ada. Apa pulang? Kan tadi kita membahas pucung. Ya. Nah, itu pian simpulakan betamuan mantan. Ya, tadi kan Berarti pucung tuh mantan lah. Tadi kan mana saya mantan? Pucung. Ya punya itulah. Karena yang paling seram tuh kan tetamu mantan, seram jadinya, amun tetamu pucung kan tadi kewanimanya sahi. Tapi mantan dasar bujur penyarikan. Menyarikan ya lah, ya. Udah cukup sampai di situ, kena ada nambah per atau apa, kita kada hendak mengulah. Ini sekali lagi Kopi Ruai Rindu bersama air mineral. Air mineral. Ya, khas studio ya. Studio. Kita minum dulu. Oke, Ilham, silakan tutup. Saya akan menyusul Ratu Umbul-Umbul. Kemana? Menjaga gerbang. Menggantiakan Kunti. Kunti tadi menjaga gerbang lo di atas anai-anai. Jangan. Hah? Nya jadwalnya malam ini. Oh ya, iya sih, Ratu Umbul-Umbul jadwal juga. Iyalah. Iya. Di mana pulang tuh? Kada tahu juga ini di mana-mana. Ya, dipersilakan. Silakan tutup. Eh, kada usah kena bejalan. Ya, begitulah kisah dari rumahku nang dikelilingi oleh kerajaan hantu. Percaya kada percaya, terserah buan ikam. Nang nyata aku percaya. Aku nang mengalami. Sekian, terima kasih.